RVA ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓢꓰ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓢꓰ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓟꓵ ꓕꓲ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓮꓽ ꓐ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓘꓳ ꓢꓳ ꓟꓴ ꓘꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ 25 ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ 9 ꓦ ꓟ 24 ꓠꓬꓲ 2023 ꓘꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓬ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 20 ꓕꓱ 1 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 16 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓛꓱ ꓡꓱ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓽ ꓙꓽ ꓧꓪꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓛꓱ ꓡꓱ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓒꓴꓽ ꓠꓬ ꓓꓲ-ꓠ-ꓣꓲ ꓔꓲ ꓒꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓛꓱ ꓡꓱ ꓐꓱ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓪꓽ ꓒꓴꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓪꓽ ꓒꓴꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓛꓱ ꓡꓱ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓛꓱ ꓡꓱ ꓐꓱ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓲꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳꓽ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓪˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓕꓯꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓴˍ ꓟ ꓐꓰ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓪˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓛꓱ ꓡꓱ ꓐꓱ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓐꓰ ꓙ ꓗꓳ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓜꓴꓻ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓟꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓵꓹ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓳꓽ ꓡꓱꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓚ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓫꓱꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓛꓳꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓗꓶꓸˍ ꓟ ꓮꓽ ꓡꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓣꓳꓽ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓱꓸꓼ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓟꓲꓽ ꓠꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓙꓵꓹ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓘꓶꓹ ꓢꓯꓼ ꓕꓴꓽ ꓗꓷˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓒꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓓꓰꓽˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓛꓱ ꓡꓱ ꓐꓱ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓪꓽ ꓒꓴ ꓔꓯ ꓔꓯꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓰ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓗꓷˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓘꓪꓽ ꓫꓵꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓛꓱ ꓡꓱ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓘꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓕꓯ ꓪꓽ ꓒꓴꓽ ꓪˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓛꓱ ꓡꓱ ꓐꓱ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓹ ꓛꓲ ꓫꓸ ꓟꓴ ꓒꓴꓽ ꓗ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓪˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓹ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓴˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓙꓱꓽ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓴ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓫꓸ ꓟꓴ ꓒꓴꓽ ꓗ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓧꓪ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓴˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓲˍ ꓟ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ꓾ ꓠꓻ ꓡꓳꓸ ꓘꓳ ꓡꓳ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿